Yo, Jojo. Yo. Naona tayari umeingia lunch mode. Yeah, ni kujipanga panga hapa. Ngana usiku nita tuonela studio mwana wa saa moja. Yo, na vau ũtonete mbeũ kũtonya. Ni ya kĩndũ kĩtawa minji na soft mains. Nende ka avocado na ka cabbage kidogo vau. Isu simeaa kwenyu syonthe. Eh? Isu simeaa kwenyu, Kibwezi kũmete record. Nĩũya kwĩna ũwe. Kĩmeaa kũnĩ mbemba nĩ meto inatoa kwa siko. Mana nĩwe kwĩna ũwe kũ. Kuna masoni ah hiyo kutini. Yeye mwanzo tuko. Kambo kwĩ kĩndũ. Ila labda wasye Kambo telekete mũtitũ na. Lakini ngalĩko na Kibwezi kĩkĩngĩ kya yũlũ. Kibwezi wa stigete fiti nĩtevangĩte. Okay, ĩkũlyo. Nenda kũkũlya ĩĩ. Nũlilikene girlfriend waku wa mbee? Girlfriend wakwa wa mbee nĩmũlilikene. But ndĩsa kũmwĩta ĩsyĩtwa. Mũndũ nĩ mũtwae na ena syana na ena mũũme. Na oyu ũkakomana nake. As in ve nĩ somo yĩva ĩla ũvundĩsye maishanĩ. Ah, ĩnga. Ĩkĩndũ. Ĩnga somo ambu. Ndakũtetheya. Wendande. In fact, girlfriend wandethisye maisha nĩ makwa nĩ girlfriend wa katatũ. Na nĩ kĩndũ kĩva Twakomanie Nairobi. Mũndũ ũla wa, as in, kĩndũ kĩla wekiwe nĩ mũndũ waasya, ona ndikatata kwenda mũndũ ũngĩ. Nĩlilikana 2012 girlfriend wa mbee. Nĩwambikie ĩko na ndikolwa by the way. Namwendete. Na ĩwĩsĩkĩthya wendo nĩwazidi mũno. Ona kũvikĩa kwĩthĩa ona saa ingĩ naĩvwa mũsala ũkĩthĩa nĩkwenda ũmũtwĩka nusu ya mũsala waku nĩ wendo. Nũkwenda kana nĩwekiu? Nĩnekiu. Nekiu na For how long? That's it, two to three months. Eh, two to three months. Mwĩsania mũsala? Nĩwatũmaa kĩndũ mũsyĩ? In fact, vĩla ndiĩ na mahitaji maingĩ na syĩndũ mbingĩ sya kwĩka. Kwa sababu ĩla ĩĩ mũsala wanĩka account nĩ naona pesa mbingĩ. Ngoma gani unaweza dedicatia ex wako? Moja. Ex tu yoyote ule. Brian Secondary. Kana wewe. Kana wa kelele. Oh, okay. Wewe baadhi. Kamati ya roho chafu. Ah, sawa basi. Endelea kuenjoy lunch. Thanks.